हूँ, रोटी वोटी खाई नी, आई गी है वा भागमती। आई गी? तो तमारे दिखी नी री कई? रोटी लाई? रोटी कां से ल्याती? म्हाके यां 12 बजे की खेता बुलई ली तमने। सेठ बाग ने सेव धाणी लाई है। खाणी हो तो खाओ, नी तो मत खाओ। 12 बजे कां की जल्दी होई? ला चल, ला, सेव धाणी ला। चलो स्वीटू, अब है नी, अपन दोई मिलीन सोयाबीन काटांगा। चल तो म्हारा साथ। तम म्हारी एक बात सुन लो, जद म्हारा बई बाऊजी ने अपना दोई को ब्याव कर्यो थो, जद एक बात की थी तमारे कि हूँ गोबर पाणी नी करूँगा अन खेता को कई भी काम नी करूँगा। इका सर तमारे म्हारा बाऊजी ने 2.5 लाख की एफडी दी थी, तो क्यों करूँ फिर हूँ काम? नी करूँगा हूँ काम। वाओ स्वीटू, थन या बात तो की दी कि करार कर्यो थो, पर मके एक बात बता तू कि जद थारा बाऊजी मके देखने का आया था, जद उनने पढ़ाई क्यों नी पूछी, खाली जमीन ज क्यों देखी? ए, जब अपनी बेटी का वो नी कराणो थो, उनके खेती में काम नी कराणो थो, अन गोबर पोटो नी करवाणो थो, तो गाय ढोर ने जमीन क्यों देखी? फिर पढ़ो लिखो ढूंढनो चाहिए थो थारा वास्ते, ए? तमी फोकट बात ना मत करो। म्हारी एक बात सुनो नी तम। हाँ, बोल। आज सांझे तमारे सर कई की सब्जी बघारूँ? अरे, 4.5 साल में आज तक तो पूछो ही नी। आज पूछ री, मतलब कई ना कई तो गड़बड़ है। कई की रा तम? पाछा को तो? मजाक करी रह्यो थो हूँ तो। तम म्हारी एक बात सुनो नी वो। हाँ, बोल। अबार का नी, म्हारा बाऊजी का नी, सोयाबीन भी खराब ही गया। हाँ। अन चोपड़ा का स्टोर में आलू भी है नी। हाँ। अन दूसरी बात या, म्हारा भाई को ग्यारस को ब्याव है अबार का। ये? और खुशी की बात तो या है कि 50 जणा में अपना दोई को नाम है। क्या बात है। तो एक म्हारी बात सुनो नी तम। हाँ। म्हारा बाऊजी ने जो 2.5 लाख की एफडी दी थी तमारे। हाँ। उकमें म्हारा बाऊजी का 2 लाख रुपया दी दो नी। तो तम म्हारी सुन लो पेला। हाँ, हाँ। उकमें से नी, अपना बान कान, मामेरा कान, टिक्का कान, डपली कान, सब का कटी आएगा। फिर तमारे टेंशन लेने की जरूरत तो है नी। देख स्वीटू, ऐसा है कि जीवन में सब कुछ पैसा है। 1 रुपयो नी देवाय म्हार से तो। मैं फुर्सत में बैठा गया पैसा देना का। तम दी रया कि नी दी रया पैसा? नी दूंगा, नी दूंगा। तम दी रया कि नी दी रया पैसा? नी दूंगा। हूँ आखिरी बार पूछी री, तम पैसा दी रे कि नी? तू भले एक बार और पूछी ले जे, फिर भी नी दूंगा। तम पैसा दी रे कि नी दी रे? तू नी मानेगी है नी? दादा लोग की ग्या है कि सिंग वाली पाड़ी, अन महंगी गाड़ी, अन बुराड़ी लाड़ी का कदी माथा नी पड़नू। चलो काटो सोयाबीन, काटो।